To tangte ako chingthupon ik nang. Ilitum mo pen chethanlo, PGR, VGR lapen Sixth Schedule. Laso alam ilitum aphan panelist thihek pen, panelist atum thihek pen VGR kopima, lapen PGR kopima, lapen Sixth Schedule ta kopima pu, athepi mate kacharju pen chingpon ik lonang. Lasi neli kechengsi ke akehai Sarkiri Rongphar aphansi neli arjupo je VGR lapen PGR ladak aron re pen kedo atum do, laso aron re pen kedobom atum aphan pine law pen ingthur un lang ma, law mate constitution expert atum dolo, halatum ta chinilo. Sitame non oi kimi atum abangke jakong ta do, ya ta do, lasi ajat akam ta jakong pen ke chunche, bidi ta do ning, kethek ta do ning apot. Lasi PGR pen VGR along ladak tribal punon, non-tribal punon, jongsi latum do ikbom lang pulote latum aphan ingthur un ma un-e. Ako jongsi ingthur un pulote ladak kali illegal settler do, nani nana nelitum example ta Volongkom achi tame irrigation do, ladak ta do. Lasi eviction un ma un-e non along laso kachesong ateng pen. Lasi akhei Sarkiri Rongphar si pili. Por pili. Laso apor pilong ke DX ha, asap introductory remarks do, alangli thihek pen minute 5 pilo, ladak alangli methang, lapen question mata hata ambo neli karjupon. Hello. Hello. Minute 5, di? Minute 5 aphan, di? Minute 5. Arjang. Chok, sir. Nangli, nangli. Oke, non abang, neliphan question nangkarju abangke PGR lapen VGR. Di, lasi, aphrangsi ladak pen non-tribal atum dolong ma dolongle ma pu, ke lake ladamde aphrang. Ilitum kachini nangji abangke, what is the meaning of PGR and VGR? PGR lapen VGR pu kopilo? Di, non ghotona nangdolo pen ke nelitum penang an PGR, VGR alam chethan phutlo social media along anta. Lasi ilitum chini nangji abangke lalo, PGR means Professional Grazing Reserve. VGR pu abangke Village Grazing Reserve. Lake atumi pini pen kethik kali, ha British ahut pensi kethik kang apot lake. After ilitum 1951 Mikir Hills District ilitum nangsenglo pu pen ta, laso PGR, VGR kedolo. Lasi PGR, professional, pulo tangte, nelitum isi a-profession dodun ke di. Isi akam keklem dodun ke, lapen kachepangrengji aphansi a-profession lo. Chainong chelong kapangreng punon, bi vo phak kapangreng, lason pen kachepangreng ta do. For example, non Nepali atum asonang suke, maximum Nepali atum ke chainong si pangreng atum di. Chainong pangrengpo, chainong agakhir chorpo, ba lason chainong supplypo, lahai pensi ahem arit kado-i tame chekimipo, ba asomar cheparlipo. Lake Nepali atum a-profession lo. De, lason athaksi dak PGR along tame chainong chelong ilitum kapangreng pen ilitum sai tiki joklot pen chainong chelong ba bi vo kado-i chopangreng pen ilitum a-profession aning hang atum an abangke ladak pen achepangreng unlo. Lapen VGR abangke Village Grazing Reserve pulo. Non ilitum thoi ason nangthak, di la Bokolia pen pu nanglitum damlo, Dokmoka damlo pulo tangte thoi saidelo, hidi saidelo. Hidi angbong si itum rong chekimji. An ilitum rong le dolo pulo tangte chainong chelong pangrengji, bi pangrengji, vo pangrengji, vokak pangrengji. Barekha ahut sonson ke ilitum kengkam si hini le kachejorlo pulo tangte hidi saidelo. Anke ilitum chainong chelong nalo, ante kekokpo. Di, luphlot nangta ilitum bang sok pachudetpo lake. Lasi grazing area pu dodo. Dei, haladak ke chainong chelong kapachopanji aphan. Non ningkreng ahut abang ilitum lopung na cho. Ta barekha ahut ke ilitum lopung heno kente. La lopung heno pulo tangte itum achainong chelong, itum abi avo ke hala grazing along, rong pen tebokhet grazing along ason ponsi, haladak si ilitum pachopan dampo. Isi akhuti ason klem bi dampo. Non ilitum pen dak tebokhet Kopili ke helo vinglo. Seta ilitum pen tebokhet Longsekjan ason athak, lata grazing area. Uttor Borbil ason athak, block phli do, halata grazing area, village grazing area halata, PGR, VGR saidelo. Non abangke chainong chelong kapachopanji adim abangsi non abangke Bihari, Bongali atumsi juidupon. Non abangke, ha Bihar pen kevang atum, UP pen kevang atumsi juidupon. Di, lalo, alam abangke, lasi pamo, pu alangli, neliphan arjulo, PGR, VGR pen, non-tribal atum aphan dak pen dolong ma dolongle ma lang, di, eviction un ma un-e ma pu. Eviction un ma un-e ma pu abangke lake acquisition masi avelo, eviction un-e pu abangke. Pi apotsi eviction un-e pulo? Eviction un, eviction ji pusitame, ba eviction ji pusitame, lapen ke latum aphan dak pen ingpurji pusitame, ilitum kachirit dam nangji ke Sixth Schedule to the Constitution of India. Sixth Schedule to the Constitution of India, paragraph 20 alongsi tokdaklo. Karbi Anglong lapen Dima Hasao lake dak tokdaklo, the land belongs to tribal area. Tokdaklo lake. Lake neli le kaningje alam kalilo, ba APHLC atum le kaningje alam kalilo. Dak Sixth Schedule of Constitution of India, paragraph 20 alongsi tokdaklo. Tribal area. Tribal area pulo tangte, the lands belong to the tribal. All the area, the PGR, VGR pen chenglok katuk kave sitame, non ilitum PGR, VGR alamsi chethanpon, PGR, VGR sitame, 100% the land belongs to the tribal. There is no question. Dei, ladak non-tribal atum alongle, ladak cherai longji, do longji, hem kim longji pu. There is no question. A question masi avelo. Sixth Schedule to the Constitution of India, paragraph 20 alongsi tokdaklo. Ante tribal area pulo tangte ante lake, dak ke ilitum professional grazing reserve along ilitum chainong chelong pareng punon. VGR le ilitum, VGR along le ilitum chainong akhuti ba chelong akhuti selamji punon. Lake tribal atumsi un chotji ladak ke. Non-tribal atum ladak ke chainong chelong parengji aphan, hem rit kachukimji aphan pu abang ke latum ke a question masi ave, latum ke dota longle. Neli ningje dagi ningve. Dota longle, and lake illegal kali, because it is written in the Constitution of India. Sixth Schedule of the Constitution of India, paragraph 20 along. Neliphan konat adhikar pen nangne pi, nangne pon dei. Lasi Sixth Schedule of the Constitution of India ateng pulo tangte, lahai a grazing along ke ilitum tribal atum. Dei, dak tribal area pu dei, Karbi area pule ke to kali. La monit atum confuse ati. Tribal pulo tangte, all the hills tribe. Those who are settling in Karbi Anglong. Karbi Anglong arlo kedo inglong aso atum anlo. Karbi pen chenglok, Dimasa, Garo, Khasi atum an abang ke, laso grazing along cherai dam long. Do dam long, chainong chelong ta pangreng long. Hem ta chikim dam long. Athe la tribal area arlosi do kente. Non-tribal atum angtan an kevangsi ladak nangkedoji pu abang ke lake longle lake. Ladak non-tribal atum aphan nangpalut kecheng, grazing along nangpalut kecheng ke vote bank politics pen. Lasi, nelitum openly ningje dak tik, lahai kasorsar alam kali. Dei, kasorsar alam kali, monit atum history chini nangji pusi, non PGR, VGR Kopili along ason tha. Bihari atum a population si voter list along 17,000 do. Non, at present, Karbi atum voter list along kedo only 11,000. Ilitum hai unji lang mante. Ningkan pharo le ilitum future but dak le election thurun hai unelo. Because those 17,000 people, latum ke isi bet si vote chokji latum ke. Seta ilitum 11,000 a Karbi atum ke ilitum ke chethak jamji lang. Candidate ta doji. Lasi lake une dati, hai une dati lahelo. Lasi, dak ke history chini nangji pusi, Kopili along ason thakthak, lapen pu Bithung atum kedai. Dei, la PGR, VGR along, ilitum chethan dak nangji, non obe gimi atum nado pusi chini nangji pusi, history abang chini nangji pusi, dak Bihar pen, UP pen, dak PGR, VGR reserve nangphalangno, dak Bihari aphan kevan ke, hala asut CEM lo, Dhoniram Rongpi. Dhoniram Rongpi si kevan. Nanglitum la non support ado non hala MLA Mansing Rongpi chinilo kedi. Laso asar bura lo. Tangte minute po sir. Sorry, la pajutpo dei. Laso athak si dak Uttar Borbil along ta ilitum PGR, VGR alongle do dei. Ladak komat si kevan damlo. Garo Hills, Mizo Hills, laso ke Lushai Hills lang, Lushai Hills ahut, Lushai Hills along ta India government atum ponlo. Laso Hindu Bengali atum aphan, Bangladeshi atum aphan, kepekji aphan seta, halatum chakche, kechak abang ke, dak Karbi Anglong CEM Khorsing Terang pen chenglok, Chatra Sing Teron, lapen ke Soisoi Terang atum. Lake do ita chini, i don si 7 bigha, 7 bigha mati kiti, Rongkut atum ke. Then lake PGR, PGR alongle kente. Bangladesh already got independence. Latum chedam melo kente. Laso alongle nangchevoi melo ke Karbi Anglong Autonomous Council aphan. Lahelo. To, PGR lapen VGR labangso explanation. Bate angton alam ke ilitum aphan ake hai Sarkiri Rongphar asangho ta ilitum aphan than peklarlo. Lapen kadokave ongdung ilitum Karbi arat ma PGR, VGR alam ke kat isi ke ongdung si neli matha. Si PGR and VGR, professional grazing reserve lapen village grazing reserve. Si labangso adim along abang ke, ha Mikir Hills ahut pensi abang areng kelok atum pen nangkapamo sita. Si haladak ke halabangso ahut 1951 adim ahut pe halabangso arni pen Keche aso atum chenong changlem, chenong chailong chopan reng non, bole halabangso chenong bap kachopan, chenong bap kapachopan adim kipi ti kali. Grazing mane bap kapachopan adim lo. Si halabangso ta inglong aso atum, kilu kelong akhei atum, latum mo arnisi siksak daji pusi 51 ahut pen areng kelok atum aphan, areng kelok atum pen ilitum aphan nangpamotekanglo, PGR and VGR ilitum aphan nangtekanglo. Kaheno kali lake kemesen. Sitame pini arni labangso PGR and VGR chenong chailong kapachopan atum, grazing mane bap kapachopan adim. Si halabangso bap pachopan adim pini ke bang nangpamotekang choklemdun, chenong pachopan namon, chenong chokok namon pu adim pini ke ilitum chenong chokok dam tahai. Komatlo kedo ke? Keche aso atum Bihari. Laso Bihari atum hadak nangdolo. Lapen halabangso nangkedolong kachesorsa manmat. Komatne ilitum angbong le chungdam laklak si, ko nangtum dak nangdolo ji kali ho, ko laso keche aso abang achubi kali. Neli non pudam ete kachesorsa manmatlo. Ta ning oi ri, dak ilitum nungve kachetong ke pejam pejam party monit ta do tahai, ba organization do tahai. Itum bisi ko ahokpet nungve labangso conclave kebi nangkok akaron ke PGR alongle keche aso nangkedo ajoine, labangso kachesong, padolongle pu kachesong. Aron ateng pen Sixth Schedule, aron ateng pen ke dak nangdolongle, Indian Constitution paragraph 20 aron pen ke nangdolongle pu ajoine, latum manphrung nangji pu kachesong ajoine si tarik krepho kedamtang nangtheng ara ajoine si pintu labangso conclave kebi nangkok. Lapen labangso angbong, komat ajoine si ilitum pini arni kesung nangkok? Pudam ete ilitum Bihari atum ke chokche ajoine ilitum rengso kali parang si. Neli shortcut pu dak ke. Neli Bihari abang idun dak kali. Council along kedo atum ke chokche si. Halatum abang nangtheng haihe si Bihari atum nangpatheng atum. Neli labangso PGR, VGR alam kebhong damde aphrang, parnisi tarik krepho kebhong damde aphrang, neli non nanglitum abanglo hek ak di paning ha. Angton alam nelitum chiti chethan nang. Kedamtang January 16 di Droupadi Murmu ilitum Karbi Anglong kevangji pu. Bharat President de. Droupadi Murmu pu Bharat President. Droupadi Murmu kevang ahut pensi pre-plan. Pre-plan. Mane, laso PGR along ke kedo thibi aphan ke pre-plan dang oso pes na kachisi. Ilitum mangachini tundela. Droupadi Murmu, India President, ladak festival ahut kevang avedet akaron kopilo? Related do non labangso PGR pen kacherap do. Athe latum kapathu ke ek sop invisible policy si dai ke. Emek pen checharche. Ilitum theklong kadi. Botor meme dera ma. Droupadi Murmu vang un-edet, India President vang un-edet. Impossible lake, komatlo kroidunpo? Nanglitum kadokave ta chiniji. President atum kachethap a-helicopter amen ke XMA, SMX1. Erin 1, Erin 1 a-helicopter si atum kachethap. President do ke, okol India chot kali. World President an ke Erin 1 a-helicopter si kachethap. Erin 1 a-helicopter ke weather heno pu pudam athai masi ave. Weather heno pudam athai ave, abasi ave latum ke. Heavy rain ta dam un. Lapen low cloud ceiling ta dam un. Low visibility ta dam un latum ke. Inghun ta ketong phun phun dia helicopter latum ke. Ta? O botor meme ma vang avedet. Hadak Meghalaya si vang chot. Matha dam sana ilitum. Nanglitum mena matha pamena de, neli lam nomar gitu ra. Sita kachedamthu ke Karbi Anglong hat pen si ho Dimapur pen chingjarthu. Karbi Anglong ba vang ahe kachophaver ahut ke sitame kedamthu ba ke ha hatpon pen si ho Dimapur pen kedamthu. Gen nangkapathu. Laso Droupadi kevang ahut pini arni latum ajakong kachak yang long pape gol pulo tangte alangtum, di, alangtum a-institution. Bihari Association atum ke bang damlo, Karbi Anglong pen damlo, ho Droupadi Murmu President ma chetong damlo Meghalaya. To chetong damlo melo. Ethe alam ili bangso aputhak arjudun do. Ilitum Karbi Anglong CM aphan tong amei pote appointment aphrangsi en nangji. India President setlo, halake India President aphan tangte laso appointment komatlo kepidun? Question neli ke la arjudun. Droupadi Murmu aphan kapachetong damji pu la Karbi, dak Karbi Anglong along Bihari atum aphan he. Appointment komatlo ke-enpi? Kenong views tong ke-enpi dam ma? Kenong views tong Droupadi Murmu pen connectivity kedo ma? Kali. Neli direct pu lagi CM lake. CM atrudi dete kosonsi la chithai a-Bihari atum ho la Droupadi aphan chingki dam thekji mati, memorandum pi thekji mati. Bule la Grazing Reserve arlo tani atum aphan padu longtup he. VGR and PGR atum aphan padu longtup, laso memorandum kosonsi pidun longloklo? Dak ilitum a-CM lake. Ilitum a-CM si a-chance pidetlo. Appointment en pidetlo, padam longpoplo, bas. Anke bangke nangthehorlo, dak bangke bang Droupadi anta kevang longledetlo, pada kepachuri pak. Nanghudam meme. Ladet pen ke kopilo nang aman thuke? Laso PGR and VGR, KSA, PSLC, KNCA, ASDC. Prekjam prekjam asong atum PGR and VGR aputhak dharna dolo. Neli aphurkimo si nangthan ronglo. Dharna dolo. Dharna nangdodet pen ke kopilo? CM sir ke, ho, lahai Bihari atum along damsi. E bhai, chinta koribo nalage. Neli along video footage do, neli along. Nangplung ple, eitu election or karone manuh bilak hala korise, apunalokok nekheday nohoi pukok yao. Election apot ke lake, nangtum matha ne kat nangne pusi pudam rong. Si matha no la Droupadi Murmu pen ladak connectivity do. Interrelated do. Droupadi Murmu ke avedet karon kopilo? Karbi Anglong sorkar along avedet lake. Kopi avedet keheno lo? Eren mana helicopter tong phunphun emal hai, avedet. Lasi ilitum aphan arhang amek nangkapaja, emek nangkapalu ilitum aphan lake. Hadak ke CM sir bang damlo, apunalokok nekheda, eitu election issue, election or karone manuh khedabo khedabo bule apunalokok koise. Thakibi koise kang tu. Video footage nai bule, video footage neli alangtum aphan piyun. Ladet pen ke bang ani thehorlo. Tarik krepho arni, ilitum Karbi ariso ejang atum. O lake dolongle pu kachesong pasik thulo. Kevang ahut. Kaibong ke nangthengdun plak plak. Attempt to murder pathilo nang kunilo, laso kota WhatsApp group along pon neliphan nangpathaidet. Sarian ta ready no kali, ya dak sariali along kehong nangtheng roklo pathi dada, baad mein dekha jayega kusi. La kadokave aplan ke CM ake. Neli ke direct pu dak. Ate alang alongsi kadokave do, ada kopi si klem ekte lo. Lapen la kachetheng bekar nita. Kopisi CM ingsamrilo? Neli question. Non dak nangkehang abang Aam Aadmi si neliphan hanglo. Sitame neli nungve Aam Aadmi hoile lam keniye kali. Ese Karbi. CM jat ta ningje he. Ilitum langdam sinang. UP, Uttar Pradesh, Yogi Adityanath, kopi action lo, ken thenglo kali. Bajrang Dal atum bike pachenglo, arlo pen guri atum warong toktok yade bangke. Immediate, within 45 minutes angbong bangke ekdom JCB patong dora he. Atumi di Karbi ariso ejang, chibu krok neng, lang kiyo nongle, mini mina gari padi lang ron lang manja bethe. Koni kisung ai chak nang sudah kemala Tuliram a game kono litum laso kisung ai chak kok. Ilitum nangplung nang hala bangke. Kap. Hut. Politics nangpathu mana klem rong. Si politics pen Karbi chepevir nang ni. Politics pen Karbi chepevir dak game nangpathu nang ni. Karbi, Karbi. No ke la alang, alang make laso game nangpathu rong. 15 tarik a case halabangso kachibohong ahut masi ajo angbong immediate alang ke high authority amonit apot direct nep lam nangji. Itum tovar along ekdom pini nangkachesong, Amcholo nangve. Komat neke police along areng sudah to dibuka tumi sudah ke arrest nang. Lahai itum pulang neke. CM toino, SP DSP puno ala phane bang rok ahem patong. Bas la anta chonglo. CM labang klemkle. Kopi pu la klemkle? Upcoming election. Non MP election aphan alang longledet na. Vote longle dena po yo ne lagi. Okay, hai.